Ka wacekkiwu icina moro ni, ba cek wan owiny, ka mit me ocella panjala, ka pe mit me kati ka nono. Ladies and gentlemen, on my YouTube channel atye akobbiwu, there is something new that is coming. And please be ready for all of this. Thank you for subscribing to my YouTube channel. And please, if you have not yet subscribed, please, nyiŋa obedo Michael Odero. Just go on YouTube. Pew, pew, pew. Now, on this episode, obino kelowu icina, ame bino ceko icina ame ocakere mwaka okato, icina ma abadwongi obedo kede, abadwongi te cekigi i wi raa, abadwongi i kare me pwod jo ruko boŋo, kare me pwod ruko boŋo, i kare me obedo i wi dul, kare me apany pe obedo i wie, kede kop mogo atego tego, abeco beco. Now, please, thank you. Apwoyo. Now, let's check into this first episode me icina kede koc. On the street is another thing. Hey, live singing. Wow, wow, thank you. Thank you for subscribing and thank you for being there. Nyiŋa obedo Michael Odero, please. If you don't follow me, please follow. Follow me on Facebook, follow me on Instagram, like my pages. Thank you for sharing my videos. Wot oruko i icina. Tin abedo koc.